Peh, cang betul-betul berbangga, Plir. Artinya cang biar seniman muda dari Banjar Pau, maan masih ngaturang ayah, kan tuang demen ati antara Banjar Buduk dan Banjar Pandé nyak bersatu. Tepuk tangan buat semuanya. Nih, lanang cang lebih demen apa? Nih, nanti demen yang kayak biasanya cina gelem nadak seger, suéca Ida Betara, lu dia demen ya. Gelem yang kayak. Ci biasa nak gelem aja cang igal lagi seger tuh kan. Oh, kejit, kejit, kejit. Nah, yang kayak nih. Engsap bangkong. Oh, iya. Penyakit engsap. Nah, jani, Jin, jani kan aduh. Jani tak ngejin kéné apa kéwon. Kenyel cang main apa cang ke muka. Wéh, sing ada kicau. Tapi cang jin kéné, Plir. Kanggo kena ci, kena ci ngono. Nah, Jin, masih cang berpikir aja Éko, Ji. Enggak. Ling pitan aja menggambar cilok bungkulné amulné, Jin. Iya, kok nak Mas Éko karena mudik ya sih. Orang déwa. Oh, Mas ya dagang pecel lélé ya. Berarti gedéan gigitnya cén bodén. Wah, gigit aja nggak. Tapi itu orang ya. Tapi yang bajang-bajang di Buduk émang jegég-jegég, Ji. Sing ada nyamain padanya nih. Sing. Né, Cen. Kenyemné manis sajan. Né, Cen. Nih, baju. Oh, ini. Oh, baju coklat tuh. Coklat, coklat, coklat. Itu cuma bahasa coklat. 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 Éh, Sayan Pandé balik. Cuma nyatokan nama Sayan Pandé kan, Ci. Coklat. Aduh, coklat. Aduh, panakné coklat. Oh, né tawané lah panak tuh. Iya. Cekik. Yang tawa sih ini kan. Cekak, cekik, dekat, sih. Nggak semen ben doang. Cuma kita ramah aja semen, Bang. Tapi cang bilang mau belanja ke mall pasti panakné tulih cang. Tapi jani cang maan letek saja deh. Iya. Yén raga tuh ngalih céwék, harus tuh. Mencekik ngapain? Harus tulih, Cing, ya? Harus tulih uling gayané negak. Maksud, Cing, ya? Uling cara tu kan gini ia negak. Ada artinya, kan? Ada. Iya. Kalau céwék batisné yén negak antep antara paha di bawah dan di atas, itu berarti céwék properti. Artinya? Dia pintar menjaga propertinya. Aman. Ya, mau bukaan bedik. Ia ningkangan bedik, itu berarti céwék relatif. Relatif, ya? Rela diintip. Wah, kita cang demen, maksudnya. Ya, keras tingkangané. Yén gedé tingkangané, itu berarti céwék nasionalisme. Ada jenis orang itu. Di sini tempat lahir beta. Oh, énak gitu, anu. Cang bari mangga. Cang sing. Mesti nggak semen bébas. Éh, tapi jujur, iya. Adék nih. Artinya kan mau tawang gombé kan? Nah, Gung, sini. Lea. Iya. Bona Agung benci. Sorry, Gung. Nah, tapi aget sing ada anjo Ketut, Ci. Tadi gitu. Aget adan Dék sing Ketut, Dék. Yén Dék benan ngantén ajak Gung. Gung. Cangkli. Gung. Dikéné-kéné jak Gung cuma. Ini cuma begung. Nah, kan pang jelas. Aget adané Kadék. Tadi gitu. Yén adané Ketut ngantén ajak cang, kan maan titel jero. Uang. Apa masak cang lakukan kurenan Jero Ketut si bikul itu? Maksudnya, sing Jero Ketut tuh. Tuh, ingat Jero Ketut nyingnying panak bikul. Nah, yang penting kan mesti semen bangsa. Tapi mengenal pang lebih jelas. Terus, mesti nyasar dan lima. Kan suun makan. Bapakné Bang Eso. Masa? Ah, bos buat. Ngaduh, aduh. Éh, aduh, aduh, sakit, Cibet. Gue aduh, Kadék, aduh, aduh. Oh, cepok ya? Oh. Dék, cepok. Wéh, siapa tahu? Maksudnya, si paling itu siapa ya? Aduh, Kadék, aduh, aduh. Dia curang cepok, dia cepok. Aduh, Kadék. Ini kerja. Sekarang jatuh cinta ini ya. Dua. Masa? Ini musuh masa. Aduh, Kadék. Aduh, Kadék, ada guguya, tresnan Gungé kaping. Gungé. Pas bujur, cing jelema. Tresnan beli kapining Kadék, waluya kadi iemplegan. Ngancan pentil, ngancan neketan. Aku buka celana dalam. Tukang muda. Bodoh. Benyah panci gending. Kujual baju celana, itu semua demi Kadék. Aku rela lawar nyawa. Dija lawar nyawa. Beli rela korban nyawa demi Kadék. Lawar nyawa. Korban nyawa. Korban nyawa. Beli rela ngadep tanah demi Kadék. Ngelah. Kibas muluk-muluk, kencang kan jelas. Iya. Beri rela. Orang beli sih bisa beri. Beli rela, beri. Sing bisa ngorang R. Bisa aja. Beli. Beli rela. Beli rela ngontrakang sanggah demi Kadék. Sanggah kontrakang rujuk ini ya. Kos di Kapal. Kos. Metakon kan ada, ada loh, Pak. Sing kawan jangan sekan. Kawan seget. Metakon kén bapak ajak ibuné, uli nu cenik cang mau pesan, cang bakalé Kadék, cang ayah kena malincan nganggon kurenan. Uli pidan? Uli nu cenik. Cang uli gas belingan mabong pesen, kan tepuk émé sai madagang. Oh. Mék, Mék, yén binan nika lekad céwék, binan tiang maan ngayah ka Demayu, tiang nyuang, nggih, Gung. Ci bina. Gas belingan ngo. Gas belingan ngo? Au. Ci maragan belingan ngo. Engkén? Sedang kai. Engkén? Telepon bapak. Au. Ba. Yén céwék kan, Mak. Hei! Adi misi ancok-ancok? Kai. Ci mara amonto. Iya. Tawang ci najak naik ke ibuné nyén. Nyén? Cang. Lah. Gitu. Tapi saja, Plir, perkembangan antara Buduk, Demayu, dan lain sebagainya sangat luar biasa. Luar biasa. Yén pidan jalané nak uug, Plir, jani ba maaspal dan lain sebagainya. Kan wanten aja tidak lah, angin jadi mengimpang. Mengimpang lah, aja. Patuh cara nak ngatur, napa dané? Gebong keburo tuh. Ontal pasti lain, yang cara jumah cangé di penyampannya kan. Nah, nu lah agak ke kajanan daérah Payangan, gitu kan. Si durén biasa misi bolu. Batén bolu misi apel. Batén apel misi siap. Batén siap misi nah biu. Éh, jani ba nak majuan gumi. Maksudnya kan? Si durén misi bolu. Betén bolué? Misi wafer Oreo. Betén Oreoé? Misi lo punya ngah Cap Kaki Tiga. Betén larutané? Misi Yakult. Nawa suéca itu di kayak dalem. Saja. Kau pilih si sakit cuma dari mangku nempok ke padang kéto, kéweh kén mantrané. Misi Oreo. Oh. Kéweh dadi mangku, Ci. Ini kéweh. Kéné canggo mantra, Ida Betara sugra di jero mangku. Kéné. Om, pakulun paduka Betara sané malinggih ring ajeng. Sané mangkin tiang aturang Oreo. Aja jangan lupa, sugra, dibuka dulu, diputer, dijilat, dicelupin. Terus yang mantranya? Menarutnya nih. Wah, larutané gampang. Iya. Sampun ada takut panas dalam. Duaning sampun madaging lompat juga Cap Kaki Tiga. Yakult? Yén tan ada lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari.